20 فروری 2020 ءِ روچا وتی یوٹیوب چینل بنائیں اور میں یک ٹارگٹ سیٹ کو کہ 100 ولاگز ما اپلوڈ کیں۔ آ روچار مرچی دو سالہ برز ہے اور یہ مرچی منی صدمی ولاگ ہے۔ آئی درائیں شو۔ مرچی ویڈیو آ یوٹیوب سدیں ولاگزانی بارہ نے، نہ کہ یوٹیوب بارہ۔ مرچی ویڈیو میں پکنک کے بارہ۔ واللہ ویسے نالے تیرے۔ نہیں سکتے۔ ڈالے۔ صوفی وشی جاگئی۔ ما ہمیں تا کاہاں درائیں سنگت۔ یہ الپانی کور ہے بھائی۔ الپانی کور ہے۔ کیا کیں کیا گپتا مائی ضرور است۔ مائی است آؤ۔ ایک اکاؤنٹ تو۔ گل کن تو ٹیم پاس نہ ہوئے تو چی کنے یار آدم تا۔ ما انشاءاللہ نفل وانی نماز وانی یار۔ پتہ یہ پتہ۔ پتہ عبدالرازق۔ بیا لال بیا، ہمت کا، ہمت کا لال، ہمت کا۔ ہمت کا۔ واڑی نے۔ اے بابا، تیوگے جاگہ اس کی سے کہ میں لیٹ ورانو پیدا کن چدا با۔ ما اتکیں واجہ ای جاگہ گوشاں گریانی دپیں۔ من چو راستے ہوں دعوا بگئے، کسی آپ بیارے، کسی دارک بچنے۔ میں حالت انچو بنچے، ایڈونچر سوار سفری بو، مچے دار میں برام سوکر پاسے تاں دو سے گھر سا لیٹ بھی ہوا۔ نو گوشیں کہ ابا جنگ بوگا، میں اترا ولے ہو، مصروف تے کسمنا کار ما بندی۔ شما اشکتے۔ اے واجہ آپ یو کوریا۔ آ، داری یوکیں۔ رازق یوکا دارا روگیں گل کن ابا۔ ہمت کا۔ رازق مرو۔ گل کن اچھے سر لکھ کے پگائیں۔ گل کن۔ گپے زانے چوشی دور نے آنا۔ سلون ٹبزر لونجام بو۔ ادرائیں لوٹے واد در کایا۔ مچ ءِ سرا دارک کچنگ ءَ بعد، ملا دم برگ ءَ بعد، چپس ءَ برگ ءَ، واہ بھائی واہ۔ دمی تازہ کنگ ءَ۔ واہ، کیا بات ہے بھائی۔ پکنک میں آ مچانی بنا بوگا ہے۔ آ کہ ہم دوری مچ استا، ہم مچانی بنا ہے۔ کور کم بزن دوری ہمیں یکی مسئلہ ہستے۔ یہ دعا کاری بچک۔ سود اچھا بگر، ہاں، مچانی بگر۔ ہمیں یت کہیں دے کارن ترتیب نے رچا۔ وقت بے وقت ہیں، مردم چاول ماولے بنائے نہیں۔ آؤ۔ پھر پھل لے۔ میرے لا آپ سر دے۔ آپ ماشاء سک وشن، چوش آؤ۔ چکنے آپ واللہ۔ دل نوشی ہر را برو۔ گل کن تو ٹیم پاس نہ ہوئے تو چی کنے یار آدم تا۔ ما انشاءاللہ نفل وانی نماز وانی یار۔ پتہ یہ پتہ۔ پتہ عبدالرازق۔ پکنک جاگہ ہم آتکا مستری میں جیڑہ اس نے یہ بوتے کہ آپ دور ہے۔ آپ بچک شو تو درائیں لوئی موئی بھی صاحب کو تا ہرچی کے بارے کے ترتیب بتا ادا۔ آپ ضرورت ہے، درائیں ترتیب اس کو تا آتکا ادا۔ ورک کے کہ ہما کار ہوتی کارا کھنگا، یا کی وجہ ہوتی ورک پر کتگا یہ پارٹی دے دیوان ہے۔ صوفی تا پر پرشتا۔ مکران، اے مکران، من دائم بہ تئی عہدا زران، تئی مٹ نہیں مازندران، واسطے کنا تھا دم بند۔ ما شتوں اے سائیڈ ءَ کمو نظارہ وغیرہ چارتا، پارٹیاں دیوان ہے بھائی، سید ہیں، میراللہ ہیں، ماہی روٹیاں مزے، ماہی چہ کجا آتکا۔ دل انسان صاف بکشی، نہیں تو جاگہ بینک رسی۔ مربع، مربع۔ انو کورا آپ کو تا مائی ٹھیٹ است۔ مائی است، آؤ ٹھیٹ۔ مائی است، سوپی گندے؟ ایشاں کینک کیا گپتا، مائی ضرور است۔ مائی است، آؤ۔ میں بلوچستانی خوبصورتی کو ہمیں اور آئیں۔ چونکہ اور بوتگا ہمشہ موسم انو نود ساچانا۔ ما سنگت دیری میں پلانی بوتا، ارادہ بوتا کہ مردم چھٹی آتکے تقریباً پکنک مردم بکن۔ نو ہمیشہ مرچی میں پلان بو، چونکہ مرچی صبح موسم وش ہے، نود پدا نود شتا۔ فی الحال میں ارادہ ایشا کہ پکنک کنا، میں مائی بے ارادہ است، کورا آپ کو تا نو مائی سک بازیں۔ مائی شی ہتکا۔ فی الحال این جگہ پکنک ما سمپل کو تگا، بلے چونکہ لتے مردم بوتا، انگو یہ سیڑا مائی گتگا۔ چونکہ آ ہمارے سے مائی دا، یہ اندازے مائی دا، مطلب تو بزن کہ مائی موچے درا مربع پلاسٹک پر رہے سے۔ تیو گینی مانی۔ نہ کوچتا۔ واجہ، یہ واجہ دا کوچتا، شما کوٹا، ایسا کہ نالائق ہے وردو۔ واجہ، ماں مائی نہ ونی۔ مار آخر باش کاری داتی سے چا۔ من کو مگو دیکھا نہیں، چائے میں بنانی شمار دیں۔ چو سی اچھا پھر کتا، او دا ورق پھریں۔ آدمی پاچ نشتہ دیوان آئے۔ آدمی ورق تیار بھی مکھی چائے ورائے۔ مسلمان نہیں۔ میراللہ تو مائی کو پچے۔ مائی، یہ مائی چنے گشتی بنا کاورے بڑا بے پچے۔ ہاں۔ اب پچے کاورے بوش کلا۔ کاورے تو نہیں نزیکا۔ ہاں، ایک تو شو۔ او در بے پچے۔ اے مکران، اے مکران، من دائم بہ تئی عہدا زران، تئی مٹ نہیں مازن دران، واسطے کنا تھا دم بہ۔ آ دریا دلیں لشکر شکن، کوہی پلنگ و کرگدن۔ بلے مانی بوتن تو قربان آ۔ مانا آ دگرا را دات۔ ما پاوتا بیتی نو میں نا۔ وہ بے پت ہوئی رکھے۔ میراللہ، تو ابا مردمان بابا پتہ یہ بس کنو بیای ورگیں۔ بھائی پارٹی ورگ تیار، پاش بند کنے یار۔ پتہ متہ کینسل۔ اشاد کنے دا پیدا۔ غم سیاہی و اندوہ شب بہاری شد، گروک گرندگ و طوفان ہار و باری شد، کہ جا جتا پدا بخت میں چاردہی ماہ۔ چاول چونا؟ چاول سک خوش۔ واہ، ہاں، برابر بوتے ہیں۔ ہاں، اوکے، بو مردم۔ یہ گلزمین پا شو پراوان، وجہ سبز و صافین آسمان۔ آورے کایا چہ سماوات، ہورے گواران جمبران۔ کل ساہدار و پرندہ میخورن روزی گو نان۔ ہژدہ ہزار ہلکت خدای۔ اسے ما سائیکل ڈنا ایر کتیں، اودے کورے تو کا، یہ کسانی لائی چلی۔ گندے آئے تے۔ چمے دے چمات کا۔ سائیکل کیبل چکا من دیگا وڑا۔ ما سائیکل ہمو دے ایر کتن درائیں ما، او تو ہمیشہ پکنک کتی جا۔ میں را دیکھتا کہ جان شداں، رازق شی جان شداں بھائی۔ ہاں رازق؟ او بیائے، بیائے، یار، شما چو پا دنیا ہے، بیائے۔ جان شدن مور آنے۔ عبدالرازق تو گپ تو بزن نا۔ گپ من جتا پھل بیا، تو بس۔ ہاں؟ تو زبردست شما دیما پھل۔ ہاں؟ یار برابر بس آپ دور شما شر نکو، بر دوری جاگہ۔ ہاں، میں پارٹی ہم پیدا کہ ما نوے دے جانی شوداں۔ تو چمل چی در کا ہاں۔ یہ وجہ میں پارٹی میراللہ پکنک انجوائے کو دا۔ بعد وش جاگہ جول تک پیدا آگی۔ یہ چنی کام جاگہ میراللہ؟ الپان سر، الپان سر۔ الپان سر؟ ہاں۔ یہ وجہ کو رہا۔ ماسک۔ اے وجہ صوفی دا۔ جانے شودگائیں۔ صوفی وشیں جاگہے؟ برابر۔ ما ہمدا کاہاں، درائیں سنگت۔ یہ الپانی کور ہے بھائی۔ الپانی کور ہے۔ ہمت کا لال، ہمت کا۔ جول لے اسے۔ مولا ویسے نالے تیرے۔ ہاں۔ جول لے، ہاں؟ بیا بس۔ بیا بیا۔ ارے تو گنج۔ میراللہ، او میراللہ، یہ آپ بھائی مارا اسے بوکے نگا، مولا کی جان نہیں۔ مولا گامی سر گوندی، آپ دوست، آپ دوست نہ بھی۔ گول کا پیچھے سٹی، پیچھے سٹی، ہاں چو ڈالے۔ میراللہ، من یاد تو ساکن جو آیا گندے۔ ہاں، ما انجوائے ہوئے، پی پی۔ دوست۔ دلہ ٹھوئے۔